มีสองเทื่อนะที่แบบเขาลงมือนะ เทื่อที่สอง อันนี้เทื่อที่สองล่าสุดนี่ เทื่อที่สองนี่นะ แม่น เทื่อก่อนนี่ ก็เทื่อที่หนึ่งน่ะใครแต่ว่ามีอ้ายอ่ะ เราไปเคลียร์ให้ แล้วจังแบบบ่ได้ตีกันหั้นนะ วันนี้มาเทื่อที่สองเลยแบบ เขาคือยังคิดเครียดว่าจะกี้ สิแบบว่าเพิ่นแค้นหยังบ่ฮู้แหละ แล้วบัดนี้ น้องมากันสี่คน ไปย่างเล่นออกกำลังกาย ไปนั่งเล่น ไปแบบเว้าตามภาษาเด็กน้อย แบบไปก็ไปนั่งเล่นนะ บัดนี้ประมาณ 9 โมงนี่แหละ 9 โมงกะคืน น้องบอกว่า เอ้า กลับก็ เพราะว่ามันดึกแล้วนะ เพราะว่า นี่กลับไปกลับ แต่นี่เขาเลยบอกว่า อันนั้นที่เราทำคนงานที่เราหลบก่อนเด้อ คนงานกำลัง แล้วพอดีที่จังหวะน้องกำลังย่างไปเนาะ ย่างไป ไปโกน ก็ว่าทุกคนก็มาก็เป็นแก๊งอยู่เลยนะ น้องย่างผู้เดียว คนเดียว แม่น เดี๋ยวรอจังหวะอยู่นะเนาะ แสดงว่า คือ ทั้ง น้องมันอยู่ผู้เดียวก่อน ทีมงานนั่นน่ะซ้อมอยู่แล้วเนาะ ซ้อมที่น้องเพิ่นนี่ว่า เออ โอกาส แต่บัดนี้เขาก็แบบมาแล้วก็แบบเว้า บ่ได้เว้าหยังเลยนะ เรื่องเว้าก็เว้าว่า เออ แม่นพวกเจ้านี่แบบนินทาข้อยนะ แต่บัดนี้ก็เขาก็บ่ได้เป็นคนเว้า แต่เขาเว้าว่า แม่นเจ้าหั่นแหละ แล้วก็แบบเขาก็มากัน ใส่เลย สามคนใส่เลย ตีกันก่อนหน้านั้นแล้วเขาจังอัดคลิปได้ บ่ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอัดคลิป อ๋อ แม่น แบบลงมือก่อนนะเนาะ ลงมือก่อนแล้ว ลงมือเลยจังถ่ายคลิปลงหลัง เอา เปิดภาพตัดภาพมามื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้กับทีมงานเบิดสู่คน ได้มาฮอดมาถึงหน้าบ้านหน้าเฮือนหน้าซานของทางน้องแป้ง ที่ว่าเป็นข่าวโด่งดังในเฟซบุ๊ก แล้วก็แฟนเพจพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ก็ทางเบาเตียง แล้วก็ทางโจ้เพิ่น แล้วก็เบาต้าเพิ่นมา มื้อนี้ก็ได้รับภารกิจเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้มาหาน้องแป้ง พี่น้องเอ้ย ทางเบาเพิ่นก็ ถือว่ามาเบิดเลยมื้อนี้ ทำเลยบ่ แก้มแล้วเหรอว่าขออนุญาตนะ ซ้ำบ่ แม่น ซ้ำ คนนี้ซ้ำ โอ้ สบายดีน้องแป้งเด้อเนาะ เห็นตัวจริงแล้วพี่น้องเลยเนาะ พาเพิ่นไปซักยาเนาะ ไปนอนเด้ เขาหาไข่ นอน ออก มานี่แม่น เออ ไปแต่เช้า ไปแต่เช้าพุ้น มันเมื่อย นอนใส่ยาก่อน เมื่อยเลยเป็นวินน่ะนะ ใส่ แล้วก็เลยไปส่งทีมอีกสอง เออ อันนั้น นั่ง นั่ง ตีหัวตีหยังนะ นอนเมื่อคืนนี้บ่ ไปเช้านี้ นั่ง นั่ง เอา ผู้ใดบ่มีขากล้องก็ยืนเด้อ ผู้ใดมีขากล้องแล้วก็ จับให้เพิ่นแน่ เออ จับให้ว่าเสียน้ำแน่ ให้เขาจับให้ก็ได้ บ่ บ่ ตั้งได้อยู่ ตั้งได้อยู่ เบิ่งเด้อ ก็ได้ว่าเสียนะ เออ เออ เฮือนซานบ้านช่องเบิ่งกับพี่น้องกันเด้ เพิ่นมาแต่หาหมอเด้ ไปโลมแล้วเขาก็อนุญาตมาของมาได้แล้ว ตั้งเลย นี่นะ เออ บ่าวแซด นี่บ่าวแซด มาแซดนี่นะ เอาตั้งเอา ตั้งหลาย เออ เอา จัดแจงเอากันเด้อเนาะ ผู้อยากนั่งใช่เบิ่ง เอา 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 เออ กัน มันจังบุญ พี่น้องเอ้ยเนาะ มุมนี้เอาเพื่อนเลยเนาะ เพื่อนเลย รู้จักมุมเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ ไปกับทีมงานดำปกเฮฮาดิ เออ มาแต่เวียงเนาะ เพิ่นมาแต่เวียง ปากเซ ปากเซ เพิ่นเว้ายังบ่ถึงเนาะ มีผู้ใดรู้จักอยู่บ่นี่ เคยเห็นบ่ คุ้นไผอยู่บ่ คุ้นไผอยู่บ่ ยันฮู้แต่ไอ้เตียงเด้เนาะ รู้ แต่ไอ้เตียงเนาะ เสียแซมเป็นคนอยู่ เออ เสียแซมนี่บ่ เสียแซมเลย คนไหน เอ้า คนไหน บ่าวเวียด เด้อ ขออนุญาตนำเด้อ ตั้งปีว่าถูกน้ำนี่ อันนี้เสร็จเนาะ นี่ เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ เอา บ่เป็นหยังบ่เช็ด โอ้ ขอโทษนำ ส่งชื่อมาพร้อมกันกับเพจเฮ็ดเลย เออ นั่นล่ะบ่ นั่งอยู่เลยเนาะ เออ บ่เห็น บ่เห็น เออ นี่ละ มา เอาเด้อ สบายดีเทื่อเนาะ สบายดี สบายดี เนาะ สบายดีเทื่อ อ้าว บาดนี้ ได้จากทางสพ เพิ่นยังไปเฮ็ดแอปธนาคาร เปิดแอปธนาคาร โอ้ จักว่าผู้ใดโอนเข้ามาในเฮาบัดบ่เห็น มีแต่ปึ้มละล่ะมันยัง แต่ปึ้ม บ่ได้เฮ็ด นะ มีแต่ปึ้มบัญชี แต่ว่าเขาต้องไปผูกกับแอปพร้อม เวลาผู้ใดโอนเงินเข้ามาก็เฮาก็เห็น จะได้รู้เนาะ ขอบใจเพิ่นนั่นน่ะ เฮาก็อยากรู้จัก แน่นอน แน่นอน แม่น เห็นเกี่ยวกับแอปอยู่แล้วเราจึงจัก แม่น นี่เห็นแต่ฮู้ผู้นั้นว่าโอ้ยซอยโอนไปเด้อ ผู้นี้ซอยโอนไปเด้อ เฮาก็อยากรู้จักว่า บ่รู้จักว่าเงินเข้า ขึ้นหน้าจอ เงินเข้า แต่ตอนนี้ยังบ่ได้ฮู้เพราะว่า มันยังบ่ฮู้ ได้ยินแต่ผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้า แต่ว่าเฮายังบ่ได้รู้จักว่าหลายคนเพิ่นว่าเพิ่นโอนมาแล้วนั่นนี่ เฮาผัดบ่เห็น โอ้ แต่เห็นในเฟซนี่ซอยหลาย หลายเลยเนาะ หลาย หลายเป็นหน่อย บ่แม่นฮอด 20 30 แล้วบ่ จักแล้วเนาะ มันยังบ่จัก ก็ต้องไปอันนั้นมา หลายเนาะ แม่นหลาย ว่าในใดก็อย่าอยากเน้นเรื่องเงินเพิ่นนี่นะหลายเพราะว่า บ่ได้เป็น คนเฮาน่ะมันซองบ่เห็น มีหม่องพักหม่องเซาที่ดีเนาะ มันสุดซะ มันสุดโลดนั่นแหละ ขึ้นไปมันก็โอนคืออู่ คนละย่านลงพายุมามันได้ มันสิลงทำเนาะ ผู้เอนะพูดเด้เนาะ แต่ตอนแม่เพิ่นเสียน่ะ ทุกข่อยกับพากันอยู่ตาล่างเบิดน่ะ แต่ยาคู่กับอันศพมันน่ะ โอ้ เฒ่า เสียแต่โดนนะบ่ มันเองแต่เพิ่นครับ ได้ยินเขากันครับไปครับไว้ แต่มันบวชบ่แล้วนะเจาะของมัน แต่ว่าดินดอนนี่ก็เป็นของเขาเองมัน แม่เพิ่นซื้อแต่กี้ เอ๊ะ สมัยแต่กี้อัน แต่ว่าดินดอนเป็นของเขาเองเนาะ มีแต่เรื่องเรือนนี้บาดนี้เนาะ โดย เปลี่ยนแปลงเรื่องเรือนนี่ไปแล้วเลย สิต่อเติมบ่หรือว่าใด บ่ได้จำเป็น เฮ็ดใหม่เลย เพราะว่ามัน ต่อเติมมาต้องจะพอได้แล้ว บ่ได้ ก็มันบ่เป็นตาต่อเติมแล้วเนาะ มันนั่นไปดีดวางได้ มันก็บุบก็เหมิดแต่ของมัน มันกินเหมิดแล้ว มันดอกมันหน่อยเนาะ เฮ็ดใหม่เลยเนาะ ของนั้น 20 กว่าปี 20 กว่าปีแล้ว แม่น แม่นว่าเดี๋ยวนี้สองสามปีเลย ตั้งแต่ยังบ่ได้มีเงิน ผู้ใดแนมไปเขาสอดบนทางตึ๊บ เดี๋ยวนี้เบิ่งดู บ่ได้สอดเลยเดี๋ยว เอามีแต่สั้นแล้วสาพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเฮามาฮอดมาถึงแล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะ มีหยังอยากถามทางน้องเพิ่น ก็บ่าวจิตก็ถามเนาะ แน่นอน เออ ชัดเลย ขออนุญาตนะ อันนี้คือ คนเนี้ย น้องของพ่อ น้องของพ่อ พ่อ โอ้ น้องของพ่อก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่บ่ เพราะว่าทุกข่อยก็อยู่รักเกียรติ แต่ว่าหลานมันเป็นอันนี้แหละ มันเป็นต้องได้พาไปโฮงหมอ โฮงหมอต้องหั่นต้องนี่ แบบว่าเขาบ่มีแม่แต่น้อย เป็นได้เห็นคลิปหรือว่าทีแรกนะ บ่ได้เห็นอัน ข่อยก็ว่าก็คือว่าก็ได้แต่หับกับโทร ข่อยก็เป็นเรื่องแล้ววันนี้นะ หลานนั่นเฮียนแพทย์อยู่โฮงหมอเลยโทรมาบอกมัน อ้า จะพินแล้วบ่อันคลิปเคิร์ฟน่ะ จักแล้วตัวเองว่าข่อยบ่ได้เป็นเฮ็ดอันนั้นอันนี้ วันนี้ก็มันก็ส่งมาให้อันลูกสาวเบิ่งว่า อ้า แม่อี เป๊ะเลยอีหันว่าซั่น แล้วก็เดิกแหละหลานโทรมาหา ก็เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยยาสิไปว่าซั่น มื้อเช้ามาแต่เช้า สองมื้อแล้วบ่ได้เห็นหยัง เห็นแต่อยู่นี่แหละ ก็มื้อนี้เพิ่นมาฮอดเพราะว่าวินเพิ่นว่าเมื่อยไปโฮงหมอ คือว่าบัดนี้ก็ถือว่าไปหาแพทย์หาหมอเรียบร้อย แล้วเนาะ แม่ เป็นเอ็กซเรย์เบิ่งบ่ได้มีแนวหักแนวแตก เพราะแบบว่าแบบมันซ้ำนะ ซ้ำเนาะ ซ้ำแบบเขา ซ้ำใน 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 เพิ่นก็ใส่ยาใส่หยังให้แล้ว ครบหมดแล้วเพิ่น เบิดเท่าใดซะเนาะ ก็ประมาณ 700,000 พอดีเลย 700,000 บ่ได้ไล่ค่าหยัง มีแต่ยาล้วนๆ 700,000 นะ ค่าสำรองจ้างมาอีก เพิ่นอยากได้แสนหนึ่ง เอาโอ้ยขอนำแล้วมันมีเงินแต่ 60,000 นี่ก็ได้สาวว่าเอา เอาแล้วว่าเอาซอยกันแล้วว่าเอาแต่ น้ำมัน เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายที่ว่าตอนเป็นใหม่ๆ บ่ได้ไปซักพี่น้องเนาะ บ่ได้ไป พ่อลาวก็คือนั่นล่ะ คือก็เอิ้มเฮิมบ่จักอิหยัง เฒ่าแล้วเนาะ เฒ่าแล้วก็หลงๆ ลืมๆ ไปแล้ว เป็นพยาธินี่ มันบ่คือแม่ญิงนะ เฮามาเฮาก็ต้องสังเกตดูลูกเฮาเป็นอะไรๆ นะ ลาวผัดภาษานี่นะผู้ชาย อยู่เฮือนแต่กับตามพ่อลูกนี่ เพิ่นมาแล้ว เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ หาทางบ่าวจิตเนาะ พร้อมด้วยทางทีมงานเบาแสนเด้อเนาะ เป็นทีมงานหมู่บ้านเดียวกันกับทางไอ้เตียงเพิ่นนั่นแหละ เป็นยูทูบเบอร์สายบุญเนาะ ครับ พอดีว่าเห็นคลิปแน่กะแม่นพี่น้องเนาะ ตามที่ว่าทางน้องแป้งแม่นบ่ อายุจักปีก็ 13 ปีพี่น้องเนาะ มื้อนี้น่ะได้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ที่เฮือนที่ซานน้องแป้งเพิ่น ตามจุดประสงค์มื้อนี้น่ะ พอดีว่าทางบ่าวจิตเนาะ แล้วก็ทางบ่าวต้าได้ ถือให้อยู่บ่ ยืนมาวันนี้แหละ คือสิพาทีมงานมาว่าบอก โดย พอดีว่า วันนี้มาถามว่า แม่น ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นคลิปแน่กะแม่นเนาะ เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็เลยว่า เออ คืออยากซอย ใกล้ๆ เนาะ ซอยน้ำจิตน้ำใจเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขวัญเนาะ ขวัญฮักขวัญน้องเพิ่น ขวัญอ่อนบ่ยอ เพราะเพิ่นว่า เพิ่นว่า เฮายังว่าบ่เนาะ ฝ้ายแขนเส้นหนึ่งก็ยังบ่ได้ผูกให้ลูกความสนุกนะ แล้วก็มันเชื่อแล้ว มันบ่จักหยัง คะแนนคือข่อยมานี่ คือข่อยก็ยังบ่ได้คือจนเพิ่น จนว่าตาจกฝ้ายแขนเส้นหนึ่งจะโตมาก็ผูกเอา ข้างฝ้ายแขนถงหนึ่งมาแต่วัดทัดใจพุ้นน่ะพี่น้อง เออ แล้วมาผูกมาหลานหั่นนะ เฮากับมันเสลอที่กันตกเสลอ มันก็แบบ มันบ่จักแนวสินะ เออ มันบอกบ่ถูกแล้ว เห็นแบบเป็นกะทันหันแล้ว เฮ็ดหยังบ่ถูก เห็นแล้วบัดนี้เนาะ มีแต่ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาบัดนี้เนาะ เอาไม้สามคำไปเด้ ผู้สาวไม้สามคำเลยเด้มื้อนี้ มื้องามยามดี มื้องามยามดีแล้วมื้อนี้ เข้ามาบัดนี้เนาะ เรื่องที่มันเลวร้ายก็คือให้มันผ่านไปเนาะ ก็คือว่าพี่น้องเนาะ เรื่องราวเนาะ ของทางน้องแป้งก็ที่ผ่านมาเฮาก็เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิบ่เว้าถึงก็ได้เนาะ ถามก็ได้ ทักถามน้องเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ เล็กๆ น้อยๆ ก็ได้เนาะ อันใดที่ว่าน้องเพิ่นเว้าได้ก็เว้า เออ เว้าบ่ได้ก็บ่ เว้าเนาะ เออ ถามให้เพิ่นเล่าเรื่องที่หน่อยหนึ่งก่อนสินะ ทางเฮาก็ยัง จุดเริ่มต้นเนาะ จุดเริ่มต้นมันบ่ทันปานใดสินะ ในจุดเริ่มต้นในซะน้อง เล็กๆ เลย จุดเริ่มต้นแม่นเกิดแต่ว่ามื้อเคาต์ดาวน์พู้นแหละ มื้อเคาต์ดาวน์ แบบมื้อยามดีหั้นนะ มื้อดาวน์พวกน้องก็ไปเคาต์ดาวน์นำหมู่สี่ห้าคน แล้วบัดนี้เห็นอ้ายเพิ่นเห็นเฮาถ่ายลงสตอรี่ว่ามานำหมู่หั้นนะ แต่อ้ายลาวเลยมาเม้นว่า อัน อ้ายไปนำแหน่ได้บ่ ตอนแรกก็คิดว่าลาวหยอกๆ หั้นแหละ แต่บัดนี้ว่า เออ อ้ายอยากมาก็มา แล้วพอดีลาวมาฮอดเนาะ ลาวบ่จักหม่องอยู่เด้ แล้วบัดนี้ลาวโทรให้ออกไปลัดเอา ออกไปลัดเอา เลยเห็นแม่ญิงสองคนหั้นนะ แม่ญิงสองคนย่างมานำหลังลาว เลยคิดว่าลาวเชิญมานำ แต่ว่าลาวบ่ได้เป็นคนชวนมา เพิ่นถามค่ะ ลาวว่าเจ้าถามเขา ถามว่า อ้ายนิว เจ้าเอาเขามานำบ่ แม่นบ่ อ้ายนิว ทางหลัง ผู้นั้นน่ะ ย่างมา บ่ อ้ายนิวทางนั้นตกใจคาบเลย เออ เวลาทำอ้ายนิวเนาะ ตกใจนะ มีผู้สิ เออ มีผู้สิ แต่ บรรยากาศแบบ แล้วก็ว่าดู อัน อ้ายบ่ฮู้เด้ อ้ายบ่ได้ชวนเขามานำ รู้จักเขาเองเนาะ แม่น แต่บัดนี้น้องก็แบบว่า เว้าแบบตามที่น้องเว้าหั่นล่ะ แล้วบัดนี้น้องก็ว่า เออ อยากให้เขามาก็มา เขาก็บ่ได้ว่าหยังหั้นนะ พอดีมาแล้วบัดนี้ เขาเข้าใจว่าพวกน้องนั้นนินทาเขาหั้นนะ น้องกับพวกน้องแล้วก็อ้ายน้องหั้นนะ เขาคิดว่านินทา แต่ว่าที่จริงแล้วบ่ได้นินทา นะ น้องถามอ้ายซื่อ แบบเขาเข้าใจผิดหั้นนะ แล้วบัดนี้มาฮอดประมาณวันเสาร์นี่ แต่แบบที่จริงแหละ มันมีสองเทื่อนะที่แบบเขาลงมือหั้นนะ อันนี้เทื่อที่สองล่าสุดนี่ เทื่อที่สองนี่นะ แม่น เทื่อก่อนนี่ ก็เทื่อที่หนึ่งน่ะ ใครแต่ว่ามีอ้ายอ่ะ แล้วไปเคลียร์ให้ แล้วจังแบบบ่ได้ตีกันหั้นนะ บัดนี้มาเทื่อที่สองเลยแบบ เขาก็ยังคิดเคียดว่าจะกิน สิแบบว่าเพิ่นแค้นฮู้แหละ แล้วบัดนี้น้องมากันสี่คน ไปย่างเล่นออกกำลังกาย ไปนั่งเล่น ไปแบบเว้าตามภาษาเด็กน้อย แบบไปก็ไปนั่งเล่นนะ บัดนี้ประมาณ 9 โมงนี่แหละ 9 โมงกลางคืน น้อง บอกว่า เอ้า กลับก็ เพราะว่ามันเดิกแล้วนะ เพราะว่านี่กลับไปกลับ แต่นี่เขาเลยบอกว่า นั่น เจ้าสามคนย่างไปรถก่อนเด้อ สิย่างตามหลัง แล้วพอดีที่จังหวะน้องกำลังย่างไปเนาะ ย่างไป ย่าง ไปโกน ก็ว่าทุกคนก็มากันเป็นแก๊งอยู่เลยหั้นนะ น้องย่างผู้เดียว คนเดียว แม่น เดี๋ยวรอ จังหวะอยู่แล้วเนาะ แสดง ว่าคือทั้ง น้องมันอยู่ผู้เดียวก่อน ทีมงานนั่นน่ะซ้อมอยู่แล้วเนาะ ซ้อมสิน้องเพิ่นนี่ว่า เออ โอกาส แต่บัดนี้เขาก็แบบมาแล้วก็แบบเว้า บ่ได้เว้าหยังเลยนะ เรื่องเว้าก็เว้าว่า เออ แม่นพวกเจ้านี่แบบนินทาข้อยนะ แต่บัดนี้ก็เขาก็บ่ได้เป็นคนเว้า แต่เขาเว้าว่า แม่นเจ้าหั่นแหละ แล้วก็แบบเขาก็มากัน สามคนใส่เลย ตีกันก่อนหน้านั้นแล้วเขาจังอัดคลิปได้ บ่ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอัดคลิป อ๋อ ตีเฮาก่อน แล้ว แบบลงมือก่อนนะเนาะ ลงมือเฮาก่อนแล้ว ตี ลงมือเลย จังถ่ายคลิป ลงหลัง จักใครจักเทื่อเลย บ่เห็น สารภาพเลยนะ บ่เห็นไผเลย คือว่าเห็นโทรศัพท์ก็น้องเพิ่นคือสิบ่ฮู้หยังดอก มันบ่ฮู้เด้ มีแต่ถืกตีนถืกมัดถืกหยังเนาะ โอ้ย ยากเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันหั่นนะ อ๋อ บ่ทันเขา แล้วบัดนี้ก็แบบถืกลุมบัดเดียว ลุมแล้วบัดนี้เขาจังถ่ายคลิป ตามที่ว่าคลิปพวกอ้ายเห็นนั่นล่ะ แม่นตามนั้นเลย แล้วบัดนี้ ตีจักคนนะนั่น ก็สามคนที่ว่าอ้ายเห็นนั่นแหละ แม่นสามคนนั่นแหละ แบบหัวโจกเลยสามคนนะ ว่าอะไรกัน แม่น ผู้หนึ่งจับกล้องนะ ว่าอะไรกันเนาะ บัดนี้นะ เห็น เดี๋ยวผู้หนึ่งจับ กล้อง เขาเห็นว่าสิเป็นรถเขาอ้ายสุดลายนี่แหละมื้อนะ แล้วเขาแบบปบไปเลยหั่นนะ ย่านอยู่เนาะ แล้วบัดนี้น้องก็เลยแบบ เออ อย่าหั่นนะ น้องก็ย่างไปหาหมู่ หมู่ก็ตกใจหั่นนะ แล้วหมู่พาลงไปนำ แล้วบ่เห็นเขาบัดนี้ บ่เห็นเขา แล้วบัดนี้ก็แบบ ก็เซา พากันกลับบ้าน กลับช่องหั่นนะ แต่ในความเป็นจริงน่ะ คือทั้งน้องกับเขาเจ้าน่ะ รู้จักกันมาก่อนอยู่บ่ หรือว่าจั่ง ใด ก็รู้จักกันมาก่อนแบบผ่านๆ หั่นแหละ แบบหมู่ต่อหมู่ สมมุติว่ามื้อนี้น้องไปหลิ้นตอนแลงซะ และน้องเห็นเขาหั่นนะ แบบยังบ่ได้ผิดกันน่ะ ก็ทักกันหั่นนะ อุ้ย เจ้ามาแต่ไส ประมาณนี้นะ เข้าแล้วบ่ ไปนั่นไปนี่บ่นะ ก็ถามแบบปกติการทักทายหั่นนะ บัดทีนี้น่ะ คือในเรื่องตอนตีกันน่ะ ผู้ชายที่ว่า ยังอ้ายบ่ แม่น เออ ถูกซ้อมคือกันเนาะ ผู้นั้นเนาะ แม่น อันคนที่ว่ามาสิไป คนที่ว่าเป็นผู้ชายนะ แม่น ซ้อมอ้ายของน้อง แบบเราเข้ามาปกป้องหั่นนะ แล้วมาช่วย แต่ว่าช่วยบ่ทัน โอ้ ช่วยบ่ทัน เขาผู้บ่าวเขาหลายคน หลายคนเนาะ เติบ พวกที่ว่ามักใส่หมวกกันน็อกหั่นนะ ซังบ่เขาเอิ้น นั่น แหละ แก๊งเด้ แก๊ง แก๊งสงขลาใหญ่นะ อ่า แก๊งสงขลาใหญ่ ยังไป สงขลาบาน สงขลาบาน มาแล้วบัดนี้แบบ ตอนแรกเราก็มาปกป้องเอาเฮาหั่นแหละ บ่ จากผู้หญิงสามคนนั่นน่ะนะ แล้วผู้เดียวแบบปกป้องหั่นนะ บัดนี้บ่ทันแหละ พากันแล่นนะ แต่ว่าน้องอะแล่นบ่ทัน ก็เลยว่าถืกผู้หญิงสามคนนั้นลุมตีก่อน จังถ่ายคลิป นะ แล้วผู้ชายคนนั้นที่ว่าผู้อ้ายน่ะ คืออยู่ไสซะ เดี๋ยวนี้แม่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแล้ว ไปแล้วพุ้นน่ะ แม่น เราก็ถืก เฮ็ดเวียกเป็นแอร์รถเมล์ ตีอยู่ บ่เนาะ เราก็ไปให้การกับตำรวจ อ๋อ ไปสอบสืบสวนแล้ว นั่นน่ะ คือจบไปแล้วพุ้นน่ะเนาะ คือกันเนาะ แล้วก็พอฮู้แล้วบ่บัดนี้ว่าคู่กรณีอยู่บ้านใดบ้านใดบัด บ่ฮู้ มีแต่ว่ามื้อ เพราะว่าน้องไปให้ปากคำนะ เพิ่น พวกอ้ายตำรวจเราได้จับมาแล้วนะ จับได้สามคนเลย จับแล้วเนาะ แม่น ตอนนี้แม่นอยู่นคร นครไกรสอน แม่น อ๋อ จับเข้านคร ปกส นคร คนที่ อันนั้นก็ ลุมตีน้อง จับเรียบร้อยแล้วเนาะ จับแล้ว นี่มันก็เป็นอยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่เพิ่นบัดนี้เนาะ นี่แหละ เฉพาะเจาะจงตอนนี้ก็คือเรื่องเฮือนเพิ่นนี่แหละ เบิ่งนี่ เพราะว่าไอ้เตียงเราประกาศออกมาในคลิปอยู่เนาะว่า แม่น อยากสมทบกันเนาะ ต่อเติมหรือว่าสิเฮ็ดเฮือนให้น้องเพิ่นใหม่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่แน่ๆ เรื่องเงิน อ้ายเห็นในเฟซหลายๆ นี่แม่นยังบ่ฮู้ว่าเข้าจักแสนจัก ล้าน ส่วนหลายนี่ย่านแม่นนี่บัญชีปลอม ส่วนหลายในความคิด แต่ว่าซุมื้อนี้มิจฉาชีพหลาย หลาย ย่าน แม่น น้องเพิ่นไปนะ แม่น มาเป๊ะ ช่วยตัดต่อนะ สีใส่ เพราะว่ามันก็เคยเห็นมาหลายอยู่เด้เนาะ เพราะว่ามื้อก่อนน่ะ มื้อก่อนตอนบ่ทันได้ไป คือดังแท้บัดเนาะ แม่น ยังมี เสียง เห็นว่า 3 ล้านห้า ได้อยู่ คน มา แต่ว่าทันได้เปิดบัญชีหยังเลย ยังบ่มีบัญชี แต่ว่ามันบ่แม่นตอนนั้น เห็นไอ้โจ้แล้วว่า แต่ว่าบ่มีบัญชีอะนะ แม่นเรื่อย มีแต่ติดตามเบิ่งเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็ยังให้เดินทางมา บางทีบัด โอ้ เพิ่นก็อยู่ไกล เพิ่นไกลที่นะ ยังรวบรวมเงินอยู่ หรือว่าเพิ่นก็นู่นนี่นั่นนี่นะ เพื่อเพิ่นอยู่ไกล เพื่อเพิ่นสิฮอดนะ มันก็บ่ง่าย แต่ว่าที่แน่ๆ นี่ ห้วย ในเฟซบุ๊กนี่เห็นหลายเด้ หลายหลาย แต่ว่า ตามเบิ่งว่า ความเป็นจริงแล้วเนาะ ตอนนี้ปัจจุบันนี่น้องเพิ่นยังบ่จักซ้ำว่าเงินได้เท่าใด จักเข้าแท้หรือว่า เป็นนี่เนาะ เพราะว่าจังหวะเอื้อยเพิ่นพาพ่อน่ะไปเปิดแอปเบิ่ง ไปเปิดแอปเบิ่งเนาะ ว่าเงินเข้าอีหลีบ่ ว่ามันแบบ เท่าใด ไป อ๋อ ไปสามแอปนะ ขอบ ใจเพิ่นน่ะ ช่วยเหลืออีหยังมา เฮาก็อยากขอบคุณ แม่น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นเฮ็ด แม่น หลายผู้หลายคนนั่นแหละเนาะ แม่น เพิ่น สงสาร ถ้าเฮาบ่ได้อันว่ามีแอปมันบัดบ่ฮู้ได้ว่าเงินเข้าบ่เข้าเนาะ แม่น บ่ ฮู้ วันนี้เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ บ่มีอีสัง บ่ ก็ได้แต่อะโลมือถืออันน้อยๆ จะมีอันเดียว ทางนอกเพิ่นก็บ่ได้ บ่มี บ่มีบ่ แม่น บ่มี จะมีแต่เอื้อยเพิ่น เอาได้ข่าวคือว่าได้ไอโฟนบ่ ซื้อ โทรศัพท์ไอโฟนให้ว่าซั่น อ้าว บ่ ได้ฮอดบ่เนาะ คือว่ายังมาบ่ฮอดบ่ ยังมาบ่ฮอดบ่ที่ใด เพิ่นว่า ว่าสิฝากมาให้ แต่ว่าเพิ่นยังทันได้ฮอด ยังทันได้ฮอดก็มีเนาะ เป็นข่าวลือบ่ ก็แบบปลอมแปลง มีแต่ติดตามเบิ่งก่อนเนาะ ครับ แม่น ก็ยังบ่ทัน ยังบ่ทันตัดสินก็ยากเนาะ แม่น ก็บางที เพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนว่า แม่น เทื่อก็เดินทางมาก็มีเพิ่นฝากมาให้เด้ อันนั้นเพิ่นสิฝากมาอยู่ แต่ว่ามันฮอดคือจังได๋ โดย เรื่องนี้มันกำลังแบบมันร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่เนาะ กำลัง นี่แหละมันกำลังเพื่อสิมาฮอดเฮาเนาะ จัดแจงนั่นนี่มันบ่หลาย หลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวเพิ่นสิมาฮอดเฮา เบิ่งเนาะ ตามรอเบิ่งก่อนเนาะ บ่ได้ว่าพุ่นว่าพี่ดอก แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิฝากมาให้ โดย ก็บ่แน่ใจนะ แต่ก็ฮอดผู้แล้วเฮาก็จังเว้าเนาะ บางเทื่อก็มันเดิกมันไกล แต่ว่าเฮาเห็น กว่ามันสิฮอด ไอ้สิ่งเฮาเว้าเนี่ย เฮาเว้าในสิ่งที่เฮาเห็นใน เห็นในเฟซ ในเฟซ เฟซบุ๊ก หลายคนก็เว้าอยู่ว่า ถ่ายเบิ่ง เพราะมันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้ว เพราะเพิ่นฝากมาเนี่ยเนาะ แม่น ก็คือว่าเพิ่นมาปุ๊บว่าแล้วก็มอบให้มันก็ไว ได้โลดตัวนั้นนะ นี่เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นฝากแยกมา บางเทื่อบางทีเพิ่นอยู่เขตไกลเนาะ เพิ่นอยู่ประเทศไกลเด้ บางเทื่อเพิ่นอาจสิฝากมาให้ผู้ใดผู้หนึ่ง มามอบตัวให้ก็มีเนาะ เออ ทางแต่งงานเพิ่นสินะ นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้ขอที่อยู่จากเฮาโดยตรงกันนะ ก็เอื้อนเฮามันก็ประมาณนั้นเนาะ เอื้อนสิเข้ามาฮอดแล้วก็บ่แน่ มันอยู่ในเด้จ้ะ ลองซอกแซกเนาะ มาลองซอกแซก แต่ขนาดข่อยมาเฮือนมา อ้ายตัวนี้ข่อยก็ยัง อ่ะ เขาว่าแม่นบ่หอมนี่ กายๆ ฮอด บ่แม่นหอมนี่ ลงมาอีกมาถาม แม่นบ่หอมเพื่อนให้กวด แม่นเขาว่าเขานี่ เออ ข่อยลง เขาว่าตะกี้มา มันบ่มีเฮือนหลายปานนี้ แต่ว่าข่อยก็โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง เขาว่าพื้นว่า เอาหาอยู่หากินเนาะ เอ๊ะ เขามาแล้ว มีเจ็บ มีไข้ มีตาย มันจังได้บ่ได้ฮอดกัน เอาได้ข่าว ก็พอแล้วเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี เออ ได้ พอดีมันนั่งดีได้ ได้ เอา นั่ง จังได้บัดนี้ สำเร็จแล้วบ่ ได้คำตอบแล้วบ่ ยัง บัดที่นี่มัน อันนี้เอาไปธนาคาร ไปธนาคาร เฮ็ดแล้ว และแอปอยู่ เฮ็ดแล้ว และเฮ็ดแอป เพิ่นว่า เฮ็ดอัพก่อน ได้แล้วบ่แอปนะ โดย เออ โดย สาวบ่ ได้บ่อันน่ะกี้ ได้แล้ว จังได๋ล่ะ เงินเข้าอีหลีบ่เฮ้ย จังได๋เนาะ เข้า เข้าอีหลีบ่ อีหลี เออ เข้าแท้เนาะ แท้ โอ้ เด้ ดีใจนำจ้ะ ดีใจนำน้องแป้งเพิ่น อ้าว เข้าแท้เนาะ ถือว่าแบบได้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว บาดนี้ เข้าแท้แน่นอน ได้เท่าใดแหละแป้ง เท่านั้น อีก มันได้เท่าใดแหละ เก้าล้านปลาย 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 เออ ได้เก้าล้านปลาย พี่น้องเอ้ย คือว่าหลายๆ คนเพิ่นโอนเข้ามาเนาะ อันนี้คือน้ำจิตน้ำใจ โดย คนเพิ่นส่งมาผู้เล็กผู้น้อยเนาะ โดย ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ โดย เพิ่นได้ซอยนะ น้องแป้งก็บ่ได้อันนั้น บ่ได้ว่าสิ เอาเตาออกมา ทั้งครอบครัว ทั้งเพื่อนทั้งซานเพิ่นนั่นแหละ ขอบมกขอบใจหลายๆ หมดทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นโอนมา เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง อันนั้นปีใหม่ปีเมือเนี่ย เพิ่นร่ำเพิ่นรวย โดย มา โดย เหลือน้องแป้งก็ได้เนาะ เพิ่นให้มันก็ยืนตลอดปีใหม่เด้อ ตลอดไปนั่นแหละ โดย ทางทีมงานคือกันเนาะ โดย โดย เลขสี่ร้อยล้านไปเลย สาธุเนาะ สาธุ มักบ้านนี่แหละ แรงก็สั่นชื่อด้วย ยังไง เออ อยู่กัน ขออนุญาตนำ อยู่กันสามคนบ่ อยู่กันสามคน อันเอื้อยเพิ่นก็ไปเช่าอยู่บ่อนใกล้บ่อนเฮ็ดเวียกนะ มันไกลมาก็คือมันเปลี่ยว มันเปลี่ยว เคยอันนี้คน เวียกเนาะ แม่น แต่บ่เวียก เที่ยวไปเที่ยวมามันยันว่าอันตราย อันตรายเนาะ มันเปลี่ยวได้ซอยนี่เข้ามาได้ มันเคยถือกัน ผู้ชาย เขาอยากเป็นญาตินะ ทำเอาโหลดเอาหยังหั่น บ่ เออ เราก็ เลย เอื้อยเฮ็ดเวียกค่ะเอื้อย เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่หยังก็อยู่บ้าน ก็ต้องรอว่า ต้องรอ บ่อนส่งเหล้าส่งหยัง โอ้ ส่งหยัง จักอยู่ จักดอกบ่ตาเนาะ แม่น แนวโลดเฮาเนาะ ต้องรอแคมของเด้ แม่น เออ มันตึ๊บด้วย เขาบอกว่าผู้เฒ่าเนาะ เป็นสาวพีอาร์ โอ้ เรามาสมัคร เบิ่ง เบอร์ 10 แล้ว 41 แล้วเขาบ่ฮับ บัดอ้ายเพิ่นได้จ้ะ บ่ฮับสม บัดอ้ายเฮ็ดเวียกหยังก็ อ้ายยังบ่ได้มีเวียกเฮ็ด บ่ได้มีเวียกเฮ็ดดอก เฮ็ดทั่วไป แล้วก็ เมื่อกี้หันไป ทั่วไป เมื่อกี้หันไปละ มาชวนเอาเลยไป ปัดทาง ปัดหยังหั้นนะ ปัดทาง อนามัยทาง ก็เลยก็มีเวียกหยังแม่นไปก่อนเนาะ ไป เออ อยู่สามคนมีแต่อ้ายเนาะ มีอ้ายผู้ชายผู้หนึ่งเนาะ เออ อ้าย เอื้อย เพื่อนนั่นแหละ เนาะ ครอบครัวมีสี่คน จุกก็ ไปทำงานอยู่ปอยเปต ว่าพากันเบินนะเนาะ แม่น เบิน ตอนนั้นซ้ำปลาหาเงินหาคำซื้อเนาะ ไอ้นาบ่ได้เฮ็ดบ่ บ่มีนา บางครั้งมันหานำบ่ทันก็ บาด เพื่อขอน้ำน้องมา ขอน้ำน้อง น้ำน้องบ้านมากิน แล้วก็สิให้ดอก บ้านนั้น ลำพันธ์อันนั้น บ้านลำพันธ์ได้บ้านเจ้าเนาะ บ้านลำพันธ์ เออ ฮะ ซุยเลย อยู่ซุย ซุยเลย จากบ้านลำพันธ์ บ้านเด้ เออ โอ้ยเนาะ หน้าก็แคมซุยหั่นแหละนะ เออ แคมซุย มีผู้หนึ่งที่ไปหาแป้งอยู่ใด ออกมาแล้ว นี่ค่ะ ส่งบอกนะ เขาบ่ ออกมาแล้ว ออกมากิน เขาบ่เบิ่ง ออกมา อยู่เฮือนพี่ว่าซั่น บอกเพิ่นโลด เขาไป ไปห้องหมอใส่ก็ซั่น เขาไปหา เออ บอกหมอเพิ่นกะ บอกเขาเจ้าไหมเนาะ มาฮอดเฮือนแล้วว่าซั่น ฮอดเฮือนแล้ว เฮือนเด้ บอกแล้วแต่เขาบ่เบิ่งค่ะ ตามมา เพราะว่า ไอ้โจ้เราเป็นคนบอกว่า ทำไอ้เตียงนี่นะ แล้ว แล้วยังหัวเนาะ โอ้ เตียงเยอะ ไอ้เตียงบ่ เป็นบ่ไอ้เตียงบ่ เตียงหรือเตียงนี่ แหละ เออ บ่เตียง บ่เตียง ในเตียง โอ้ย แม่นแล้ว บ่ เตียง เตียง บ่เตียง อยู่เฮือนพี่ว่าซั่น โดย โดย ขอบใจหลายๆ ว่าแล้วเว้าอยู่ตอนบ่ายพุ้นแหละ อ้ายสิลงไปว่าซั่น โดย เตียง โดย สิเดินทางเข้ามาเนาะ ก็อยู่ทาง ข่าวมาแจ้งจากน้อง ลองคอก่อนละบาด พอเห็นเนาะ ไปแล้ว ไปว่าเอาก็ได้ ขออยู่ใกล้ๆ ขอบใจเด้อ ขอบใจ ขอบใจ พี่น้อง สักหน่อยก่อนก็ได้เนาะ มาเว้าเรื่องเวียกเรื่องงานเฮาก่อนก็ได้จ้ะ เว้าเรื่องเวียกก่อน พอดีว่าจุดประสงค์มามื้อนี้ก็คือว่าเด้อเนาะ เดี๋ยวสิเอา มันโอ้กันไปไว้ก่อน ไว้ก็ได้ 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 ได้ก็ได้ ได้เนาะ เออ เว้าเวียกเพิ่นนั่น ไอ้เตียงก็กำลังสิมาเนาะพี่น้องเนาะ โดย มา เรายังบ่ฮู้ซ้ำว่าตอนนี้ฮะ ยังอยู่ห้องหมอหรือบ่ โทรหายังบ่ติดซ้ำ โทรให้บ่ บ่กล้าได้โทรหา แต่แรกเรายังอยู่ห้องหมออยู่ ตอนใส่เราไปหาเลาะหาบ่จักอยู่แต่ละที่ โทรแล้วบอกอันแจ้งอยู่หม่องไหน อ้ายเลาะหาอยู่ เรื่องนะ เอาเรื่องเวียกก่อนบัดนี้บ่จิต มา เวลานาทีมันยาวเลยได้ก่อน เด้อ ทีมงานมื้อนี้นะ เฮ็ด ทีมงานบ่ โอ้ หลายคนอยู่เด้นี่เนาะ เอาเบิด สิมามอบ เอาเบิดเนาะ เอาเบิดโดด มอบเงินจำนวนหนึ่งพี่น้องเนาะ เป็น เฮาสิกดติดตาม เออ บ่เปลี่ยนภาษาก็ได้บัด อเมริกาเนาะ นี่บ่ เพิ่นเบิ่งคลิปเด้อน้องเด้อเนาะ เพิ่นเบิ่งคลิป เพิ่นเห็นคลิปก็เลยว่า โอ้ เออ อยากเอาให้น้องนี่ โอเค โอเค ให้ถุงให้ไทยเนาะ ให้ถุงให้ไทยไว้ เพื่อเฮ็ดเป็นเอ็นอุ่นเนาะ สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรง หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ค่าใช้จ่ายเนาะ โอเค ตัวนี้ เป็นเท่าเดิมตัวนี้ ใช่นะ แต่ว่าเดี๋ยวสิมอบเงินให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ บัดนี้อยู่ไสละบัด ไปไส เหมือนเฮี่ยแล้วบ่จักเนาะ หลายดี หลายถุงเนาะ เอ้า บ่ได้มาดิบ่จัก เอ้า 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 เรื่องสิไปนำเบิ่งอยู่โดดว่าซั่น นั่นเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เรื่องเงินเรื่องคำใจหายเลย ใจหายแล้วเนาะ กินนี่ ใจหายแวบเลยเนาะ บ่ได้เด้อเนาะ เพิ่นบอกให้อันน่ะ เอามาให้บัดนี้เฮ็ดเฮี่ยบ่แฮงเด้อ โอ้ อาจจะว่าเฮี่ยนำมานำทางก็บ่แฮงเด้อเนาะ เออ นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้คือเป็นเงินเนาะ ของทางเอื้อยอยู่ทางสหรัฐอเมริกา เออ เป็นเงินจำนวน 1 ล้านกับ 500,000 เด้อน้องเด้อ เก็บไว้เนาะ เก็บไว้ แล้วก็เอาลงมือเอาเด้อน้องเด้อ หลายๆ ให้พวกขอบใจนะเพิ่นแน่ ทั้ง ขอบใจแน่ ให้พวก ขอบใจเพิ่นแน่ เอ้า มา มาตาก่อน มาก่อน ขอบใจไปเดียวเลย เบาต้าพี่น้องเนาะ นี่ก็ทางเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาคือกันพี่น้องเอ้ย โดย เพิ่นเห็น เพิ่นนั่นแหละเป็นผู้ส่งคลิปให้เบาต้าเบิ่งเนาะ โอ้ย ฉันอยากซอยน้องเพิ่นเด้ เฮ็ดจั่งใด น้องรู้จักอยู่บ่ บ้านน้องเพิ่น พอได้ผูกแขนเล็กๆน้อยๆนี่แหละ โอ้ เพิ่นว่า เอา พี่น้องเอ้ย เลยนำมาฮอดมาพ้อ แล้วก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเนาะ จำนวน 1 ล้าน 5 พี่น้องเอ้ย มามอบให้น้องเพิ่น ถือว่าฮอดถึงมือน้องเพิ่นแล้วเด้อ พี่น้องเด้อ นับเบิ่งก่อน ย่าน FC บ่เชื่อ พี่น้องเด้อ ผมที่หลัง เหมือนรุ่นแล้วบ่จักบ่ตา คนในไลน์ บ่จักนะ สี่ ห้า จำก่อน เอาแบบนี้ผมจิให้นับบ่เนาะ เออ ผมบ่จิก็ต้องนับบ่ เอานับคือกันแล้ว บ่กล้า เออ นับ นับ บ่ยอมบ่น่ะ บ่ยอม บ่ยอม บ่ตา บ่ยอม เนี่ย บ่ยอมเพื่อนเด้เนาะ นับคืนอีกเนาะ เจ้าก็เนาะ เอฟซีมันน่ะ ย่านบ่จัก เนาะ บ่เชื่อ ย่านบ่เชื่อ แม่นความ นับให้เพิ่นเห็นแล้วแหละเนาะ นับให้เพิ่นเห็นเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ่ะล่ะ อุ้ย เต้นแล้วนี่ เต้นบ่ อ้าว โอเค ครบ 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 เนาะ ขอบใจนำ ขอบใจเพิ่นนะ เนาะ ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งเด้อ ผู้เพิ่นโอนเงินมาซอยน้องแป้งก็ได้ ให้มั่นให้ยืน ให้โชคให้เฮง ปีใหม่นี่ก็เนาะ จอดเทิงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเฮงๆ เด้อ ปีต่อไปนี่แฮงให้ได้เงินหลายๆ กว่าเก่า อาจารย์พี่น้องเนาะ น้องแป้งเพิ่นก็ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ โดย ค้ำชู โดย เรื่องเฮือนเรื่องซานให้มันแล้วมันทั่วบาดนี้พี่น้องเนาะ โดย ขอให้ความฝันเป็นจริง โดย ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ บาดนี้ มีแต่สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต เคราะห์เข็ญเข็ญฮ้ายก็ขอให้วิดให้ว่างบาดนี้ มีคนถามบ่ ก็ถือว่า ติดตามเลยครับเนาะ หัวแสนนี่ น้องเพิ่นเด้อ หัวแสน พี่น้องเด้อเนาะ ก็รวมกันกับบ่จิต เออ แม่น เห็นในโทรศัพท์หน่อยนะ ตัวนี้ 3 ล้านกีบพี่น้องเนาะ เออ 3 ล้านกีบ แสนหูตัวโทรศัพท์ตอนนั้นก่อน เดี๋ยวก็สิมีที่บวกกันอันนี้ อันนั้น พอได้จับได้จ่ายอยู่ก็ เออ ยังหนึ่ง สอง สาม แล้วยังสามคนได้นี่ อ่ะ ให้เบิดทีละทีมงานเนาะ เก็บรวมกันไว้พี่น้องเนาะ เก็บไว้ใช้ในทางที่เป็นประโยชน์นะน้องเด้อ เพราะว่าแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานเฮาก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง ความมีคนอยากสดอยากซอยว่าแล้วก็ โดย หลักๆ เนาะ เรื่องของน้องแป้ง เฮ็ดเอานี่แหละพี่น้องเนาะ แนวใดมันดีๆ บาดนี้ แนวใดมันบ่ดีก็ถิ่มปะไปนำบาดนี้เนาะ เก็บเอาแต่สิ่งดีๆ ได้บาดนี้ โดย เอาแนวนั้นแหละซะเนาะ บ่ตาเองก็ได้ พ่อก็อยู่ดีมีแฮงทั้ง อยู่ดีมีแฮง เนาะ อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ให้ลูกให้เต้านี่แหละพ่อเอ้ย เด้อเนาะ โดย นานไป เออ อยู่ดีมีแฮงพ่อเอ้ยเนาะ โดย ขอเก็บภาพแน่เนาะ เดี๋ยวแคป ทีละกล้องว่า ทีละกล้อง ทีละกล้อง กล้องบ่แสนก็ได้ เอา มาเด้อ หนึ่ง สอง สาม ได้ เอาเจ้าเนี้ยไปใช้น่ะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว โอเค ไล่มา ไล่มา เออ มากล้องนี่เด้อ พยักตาเล่เลย กล้องเนาะ เนี้ยไปทางอื่น หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วเฮาเก็บเอารอบเฮานะ บ่ยากดอก โอเค นี่บ่ถ่าย ให้น้องแป้งนบมือก่อน อ่ะ นบเนาะ อ่ะ นบแป้ง อ่ะ ต้องถามเลย ถ่ายตอนนบผู้ดีด้วย ผู้ดีงาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้แล้ว สำเนียงก็ได้ มีแต่ว่าโอกาสหน้า โอกาสใน เนาะ ก็ได้ เอา ตัวใดยังบ่ฮู้จักแล้วกัน รอมเพื่อนก่อนเด้อ อ๋อ มื้อนี้บ่าวตาไปได้เนาะ เอานี่ล่ะ เอาตัวยังนี่ อันนั้นๆๆ เนาะ อ๋อ สองมันพื้นนี่ หักไปเลยเนาะ โอ้ย พอเราบ่เป็นตาอยู่เนาะ หักไปแล้ว เซไปเลย ปวกเลย เนี่ย ไป ไป โอ้ เสาบ่นี่ เออ มัน กลัว มันคุไปเลย เป็นในเฮือน มีแต่ขึ้นพักเช้าเนาะ นี่ก็เป็นเฮือนครัว พี่น้องเอ้ย เฮือนเป็นเซสิลงเลยนะ มัน โอ้โธ่ เป็นผาเป็นหยัง ข้อศอก ข้อสอง แล้วก็คือคาง อ๋อ เรื่องราวนี่มันเกิดสองเทื่อบ่เนาะ แม่น อ๋อ มื้อแรกที่ว่าอ้ายเพิ่นไปเคลียร์ให้แม่นวันที่ 16 แต่บ่ได้เกิดหยังเด้อ น่าจะจบแล้ว แต่ว่าแม่นพวกเพิ่นบ่จบเด้ ที่ 27 แล้วมาต่อนะ ต่อจากนั้นตามคลิปที่อ้ายเห็นเลย โดย โดย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่บ่อยากให้เกิดขึ้นอยู่ในสังคมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ผมไปนะ ทนแดดทนฝนอยู่แล้วเนี่ย แม่นแหละ พอดีอันเผาผลาญไขมันเพิ่น เลย เด้อน้องเด้อ ก็ได้เนาะ ระมัดระวังนะ ได้บ่เนาะ ระมัดระวังได้ ย่านเขาเครียดเขา เอา เล่น ลูกได้บ่ได้เนาะ ยังว่าอันนี้ จังว่าเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นไปสิได้ย่าน ยังมีโพสต์ ว่า เออ มันเห็นนั่น คันเห็นอยู่ไสแล้วมัน ยังมีโพสต์อีกบ่ ก็ยังขู่อยู่บ่เดี๋ยวนี้ ขู่อยู่ เอา ต้องไปเฮ็ดบทบันทึกเลย เอา ก็เดี๋ยวว่าถูกจับแล้ว ยังมี บ่อัน ยังมันมีสอง ทีมงานเป็น อะไร อ๋อ โทษ นั่นบ่ บ่เป็นตาย่านแท้เนาะ ทีมงานอะไรเนาะ โอ้ย ขู่นี่เป็นตาย่านแท้ว่ะ ไปเอาแล้ว ถือว่ายังถือข่มขู่อยู่เนาะนี่ เนาะ โอ้ โอ้ ถือว่าผู้นั้นเก่งนะ ตอนนี้ทีมงานผู้นั้น เออ ยากดอก ฮอดเจ้าหน้าที่เพิ่นแหละ มีเกิดหยังขึ้นมาเพิ่นก็ว่าผู้นั้นเด้ ไม่หรอก มีเก็บไว้ จดในบทบันทึกไว้เรียบร้อยเนาะ ทั้งหมดที่มัน มันก็ อันนี้เงินบ่าวเด้อน้องเด้อ ซอยอ้ายบ่าวกับบ่มีหยังหลาย ซอย 200,000 พี่น้องเอ้ย บ่มีจังได๋ เงินซอยยังว่าบ่มีอยู่ โอ้ ก็บ่มีหลาย บ่มีแล้วจ้ะ คันบ่มีได้นี่ มีกว่านี้ มีกว่านี้ได้นี่เนาะ อ้ายก็มีแต่ตัวเป็นหัวใจ ซอย ซอยได้ แม่น มีหยัง ยังบ่มีเนาะ มื้อหน้าพุ้นแหละ เป็นกำลังใจเนาะ แม่น เนาะ โดย โดย อาจารย์เนาะ ไปสำหรับ พี่น้องเลย เดี๋ยวสิรอเบิ่งก่อนเนาะ เนาะ เอา สบายดีเด้อเนาะ สบายดี เอา คือได้บ่ เอา สบายดีกันเนาะ เอา ข่อยจบเลยเนาะ เนาะ เออ เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยได้ขอตัวจบคลิป แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อ บาย